ठीक सो मेरे भाइयों, मैं सूं थारा अपना राव फरमान ठाकुर। जिसा के थमने बेरा से के आज फादर डे है, तो सारे भाइयां ने हरियाणवी टीवी की ओड़ तै, मेरी ओड़ तै बहुत घणी घणी शुभकामनाएं। जिनके पिता हयात से, जीवे हैं, मेरी दुआ से के उनका साया म्हारे सिरां के ऊपर न्यू बना रहे, उनकी छत्र छाया तले हम हंसते रहां, खेलते रहां, कूदते रहां, यारां बेलियां की महफिलां करते रहां। और जिनके पिताजी, जिनके वालिद, फादर्स इस दुनिया ते चले गए, पर्दा कर गए, उनके वास्ते दुआ करूँ के ऊपर आला उनकी रूह ने, उनकी आत्मा ने शांति देवे, और वो जड़े भी हैं खुश रहवें, वो अपने अल्लाह ते, अपने भगवान ते, अपने बुजुर्गां के गेल जुड़े हों। और वो उठे से भी हमने देखने लग रहे हैं, क्योंकि मौत तो सिर्फ इस, जो है ना, देही न है, इस जिस्म न है, रूह न मौत नहीं है। वो तो ऊपर आला का अमर है। वो ऊपर आला, वो कहो है ना, वो कतरा गिरा समंदर में, समंदर हो गया। तो वो तो फिर मामला ही और हो जाए है। कुल्लु नफ्स फी जायकातुल मौत। मौत का तो एक जायका है, वो तो सब ने आनी। जो भी जीवित आया है इस दुनिया में, तो उसने जाना ही जाना है। बहरहाल, मेरी बहुत घणी घणी शुभकामनाएं हैं आप सारे भाइयां वास्ते। तो बाकी ये है कि आप जिस टाइम भी अपने पिता ने, जो नहीं है, उन्हें मिस करो। ये वालदैन है, वालदा है, माता जी हैं, वो नहीं हैं, उन्हें तो मिस करो। तो जो है ना, ऊपर आला के आगे रो रो के, हाथ धो धो के, जो है ना, दुआ ज़रूर मांग्या करो उनके वास्ते, क्योंकि जब आप उनके वास्ते दुआ मांगोगे ना, तो थारा जो है ना, वो घर फल फूल देगा। आपने देखा होगा कि बचपन में हमने दादी देखी अपनी, तो हमारी दादियाँ, जो है ना, वो दुआ देवे थी कि बेटा, दूधो नहाओ, फलो फूलो, और भाई, तेरी गोज भरी रहे। तो वो आज इस दुनिया में कोई नहीं, वो चले गए हैं लोग, वो बड़े बडेरे हमारे। लेकिन आप देखो के आज उनकी दुआयां हैं, उनकी जो है ना, ये डायरेक्ट ऊपर आला से जो रिश्ता है अब, क्योंकि वो तो उनके पास पहुंच गए हैं, तो अभी वो ऊपर से देखते होंगे, तो ये जित भी होंगे, वो हंसते होंगे, मुस्कुराते होंगे कि देखो, उन्हां ने जो दुआएं करी, आज हमारे साथ लग रही हैं, आज हम तरक्की के रास्ते पर हाँ, जित भी हाँ, खुश हाँ। तो इस वास्ते अपनी दुआएं में उनने ज़रूर याद करया करो कि ऊपर आला भगवान उनके और मर्तबे बुलंद करे, उनने और घणी इज्जतां देवे, उनने घणे आला, जो है ना, मकाम देवे, और उनके जो भी हिसाब किताब हों, जो भी उनके मामलात हों, वो आसान हों, सोहणे हों, खुश हों वे लोग, तो उनके वास्ते ज़रूर दुआ करें। और जो इबे हयात हैं, जिनके वालदैन इबे जीवित हैं, वो मेरे भाई बड़े खुशनसीब हैं। मैं तो अभी एक साल पहले ही ऊपर आले की मर्ज़ी से हाथ धो बैठा हूँ, माता जी से भी, पिताजी से भी, दोनों ही चले गए हैं। जैसे उनकी मर्ज़ी थी, वो कमी तो पूरी कोनी होंदी, जाहिर सी बात है। पर जिन भाइयां के वो जीवित हैं, उन सब ने, जो है ना, मेरी ओड़ तै, जिन जिन भाइयां के भी जीवित हैं, उनने आप उनके चरण छू के ना, पैर छू के मेरा सलाम देना, मेरी राम राम देणा, मेरा नमस्कार देणा, मेरा सत श्री अकाल देणा। आपका जिस भी मज़हब से ताल्लुक़ है, क्योंकि सबसे बड़ा मज़हब तो है इंसानियत, प्यार, मोहब्बत, अमन, शांति। तो आपने ये मेरा काम लाजमी करना है। जितने मेरे भाई हो, आप चैनल से जुड़े रहो हो, आप हमारा बड़ा साथ देओ हो। आपकी वजह से हम ये सोशल मीडिया पर थोड़ा बहुत एक्टिविटी कर लें। हाँ तो, हाँ जी, मोहित भाई आ गए हैं। अच्छा, राम राम जी, हिसार से, हरियाणा से। वो मेरे जन्मभूमि से, मेरे बड़कियां की से। हरियाणा की तो माटी भाई, और सर आँखां पे, चरण छूं भाई सारे के। नोरा पाकिस्तान, जो मेरी मदर तंजीम है, मेरी माँ बोली की, वहाँ से भी हमारे कुछ एडमिन जुड़ गए हैं मेरे भाई। और अपना राणा औरंगज़ेब साहब मेरे बहुत ही प्यारे आदरणीय भाई हैं, गुजरांवाला से, वो भी जुड़े हैं लाइव। तो आपका भी स्वागत है, वेलकम है। बस यार, अब मैं आज कोई स्पेसिफिक तो नहीं था, बस मैंने अभी एफबी पे भी शेयर करा। आज मैं, सुबह छुट्टी थी ना, तो थोड़ा लेट उठे। राणा औरंगज़ेब साहब से खैर मेरी दिन में बात हुई थी, तो बच्चां ने आज मेरे से कहा कि भाई पापा, आज जो है ना, हैप्पी फादर डे है। मैं कहा, "वो क्या होवे है जी?" तो बच्चे कहने लगे, "जी, वो जो लोग वालदैन के नाफरमान होवे हैं ना, उन्हें स्वर्ग कोनी मिले, उन्हें जन्नत कोनी मिले।" मैं कहा, "ये तमने कित पढ़ लिया?" बोले, "जी, हमने अपनी किताब पे पढ़या है, तो आज हैप्पी फादर डे है, तो आज हमारी छुट्टी है, तो आज आपके जितने भी काम हैं ना, हम करेंगे।" मैं कहा, "मेरे काम आप किस तरह करोगे?" "नहीं," कहते, "पापा जी, हम आपके कपड़े प्रेस करेंगे, आपके जूते करेंगे, आपके लिए हम केक बनाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे।" तो मेरी आँखों से बेसाख्ता जो है ना, वो आँसू निकल आए। मैं, "ऊपर आले, तेरा बड़ा शुक्रिया, तेरी बड़ी दया है, तेरी बड़ी कृपा है कि इन मासूम बालकां के दिमाग में, इनके जहन में आपने ये बात डाली।" तो बहरहाल, अल्लाह सारे के बालकां के ज़िंदगी लगावे। जिनके भी वालदैन हयात हैं, तो अभी आप उनकी ना खिदमत करो, बहुत घणी घणी। मेरा सलाम तो लाजमी देना है आपने, लाजमी राम राम नमस्कार करना है। उन्हें कहना भई, "तुम्हारा एक बेटा है पाकिस्तान में, राव फरमान ठाकुर, तो उसने थारे ताईं राम राम सलाम भेजी है।" ताऊ हो या कोई चाचू हो, तो लाजमी उसको जो है ना, चरणों को हाथ लगाणा है मेरी ओड़ तो। ये बिनती है मेरे सारे भाइयां से, परली ओड़ के भाइयां से भी, पाकिस्तान के और दुनिया भर में जित जित भी भाई हैं, सब तो बिनती है, क्योंकि ये जो है ना घड़ियाँ, ये लम्हे, जो अभी जीवित हैं हमारे जो वालदैन जिनके, फिर वो कदे भी नहीं आणे। वो फिर हम सारी ज़िंदगी जो है ना, हम फिर वो टोहंदे रहवां हाँ, फिर वो चेहरे हमारे सामने नहीं रहंदे। तो बहरहाल, हमारा मैसेज आज का यो है कि इंटरनेशनल लेवल पे दुनिया हैप्पी फादर डे मनावे है। ये उनका कल्चर है कि वो साल में एक दिन अपने पिता ने याद करे हैं, जबकि हम हरियाणा वासी, हरियाणा धरती की माटी की खुशबू, जित जित भी, दुनिया भर में जड़े जड़े भी हम लोग फैल रहे हैं, हमारा ये कल्चर है कि हमारा हर दिन, हर लम्हा फादर डे है, क्योंकि हम तो सुबह उठते ही अपने वालदैन का, अपने पिता का, अपनी माता का चेहरा देखां, और उनका चेहरा देखना इसी तरह है जिस तरह के भगवान का आपने दीदार कर लिया, क्योंकि भगवान का रूप होवे है। अल्लाह ताला ने भी खुद फरमाया कि मैं अपनी मखलूक से 70 मायां जितना जो है ना प्यार करूँ, यानी कि माता का रूप की उन्होंने मिसाल दी। तो हम तो सुबह उठते ही अपनी माँ का, अपने वालदैन का दीदार कर लिया हाँ, और उन्हें होकड़ा भी भर के दे दिया हाँ, चाय भी, लस्सी भी, हैं जी, सीत, सीत कहवें हैं वैसे अपनी ज़ुबान में। हाँ, तो सीत भी हम पकड़ा दें हाँ। अभी तो राबड़ी कोनी रही, तो वो भी है। फिर ये हल जोते हैं, फिर अपने अपने कामां पे जावे हैं। तो हमारा मकसद ये है, आज का मैसेज हमारा ये है कि हमारा हर डे फादर डे है, हर डे हमारा पिता डे है। तो अपने पिता की आप घणी से घणी जो है ना खिदमत करो, क्योंकि पिता वो हस्ती है कि आपकी उंगली पकड़ के आपने चालना सिखावे है। ज़माने भर की, जितनी भी दुनिया भर की रुकावटां हैं ना, पिता वो अपने मोढ्यां के ऊपर, अपने कांधे के ऊपर... हरियाणे वाले सिर्फ एक दफ़ा ही याद करें हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। हरियाणे वाले हर रोज़ ही याद करें हैं। मेरे बहुत ही आदरणीय बड़े भाई, मेरे पिता समान हैं, मेरे बाप की उम्र के हैं, थोड़े बहुत छोटे होंगे। राणा शौकत अली चौहान भाई, सल्यूट यू, सलाम, आदाब। आपका आया का बहुत अच्छा लग्या है। आप आए हो, आपने बड़ी शुगलन भी बात करी है। बहरहाल, आप भी हर मोड़ पे, हर मौका पे याद करो हो, जिस टाइम भी कोई मुश्किल वक्त पड़े है या कोई खुशी गमी का मौका होवे है, तो वालदैन हैं, वालिद हैं, जिन्हें हम खो चुके हैं और उन्हें सबसे घणा हम याद करां हाँ। तो ऐसी बात नहीं है। तो म्हारा असल में जो बच्चे भी हैं, जो लोग भी हमारा चैनल, हमारा वीडियोस जो भी देखें, तो उनसे हमारी यही बिनती है, रिक्वेस्ट है कि हमारा कल्चर के अंदर हर दिन हमारा जो है ना फादर डे है, और आपने हर रोज़, हर तड़के तड़के जनाब अपने पिता की खिदमत करनी है। हाँ जी। और जगदीश चंद्र धौन भाई जी, राम राम, आदाब, वाहेगुरु जी। जी राम राम, आदाब, वाहेगुरु जी। जगदीश भाई, आपका भी स्वागत है। बिल्कुल, बहुत अच्छा है। अगर आपके पिताजी हयात हैं तो मेरी ओर तो उनके चरण छू के जनाब जो है ना जी, मेरा सलाम लाजमी देना, क्योंकि आप कहीं भी हो, किते भी हो, ये जो सिलसिले हैं सोशल मीडिया के, इनके ज़रिए हम एक दूसरे से जुड़ जां हाँ, तो हम एक दूसरे ने देख लां हाँ, हम राज़ी हो जां हाँ। ये एक प्यार मोहब्बत बांटण के जो है ना प्लेटफॉर्म है। यही आप लोगों से बस बिनती है, बच्चां से ख़ास तौर पे बिनती है कि वालदैन की जो है ना बहुत घणी आपने कदर करो, क्योंकि ये हीरा है, ये सोना है, ये वो माया है, इसका जाण के बाद आपने एहसास होवे है। क्योंकि जब तक ये होवें हैं आपने कोई परेशानी कोई नहीं होती किसी किस्म की। आप चाहे 10 दिन बाहर फिर रहे हो, किते भी घूमे हो, कहीं जाओ, कोई मसला नहीं है। अब मैं खुद ही अपना, मैं एक रात दो रात वास्ते भी बाहर ज़्यादा नहीं निकल सकता, क्योंकि जब तक माता पिता थे तो मन्नै कोई फिक्र फाका ही कोन्या था। जिस टाइम दिल करे निकल जाया करूँ था। तो अभी फिर वो जिम्मेदारियाँ आपके ऊपर बढ़ जाए हैं, रिश्तेदारियों का बोझ आपके ऊपर बढ़ जाए है। और फिर एक और बड़ी बात यह है कि आपके जो पिताजी हैं या आपकी जो माता जी हैं, उनके जो दोस्त हैं, उनके जो संगी हैं, उनके जो बेली हैं, वो जो बुज़ुर्ग रिश्तेदारों में हैं या मोहल्ले में हैं, गाँव में हैं, कहीं भी हैं, तो यार उनका ज़रूर आप ख्याल करा करो, क्योंकि वालदैन के साथ जो ना सिला रहमी के अंदर ये एक बात आवे है कि वालदैन जो हैं ना हमारे माता पिता, उनके जो दोस्त हैं, उनके जिनसे अच्छे ताल्लुकात हैं, जिनके गेल में उठा बैठा करे थे, उनका अदब करना और हो सके तो उनकी खिदमत भी करा करो। हो सके तो अपने पिता के नाम का जो आप एक जोड़ा या जूता लो, तो वो जो उनके दोस्त अहबाब हैं, अगर वो जीवत हैं तो आप उनके बेटे बन के तो ना उनकी खिदमत में हाजिर होया करो और उन्हें वो गिफ्ट कर दिया करो और हंस के मुस्कुरा के कह्या करो कि चाचा जी, ताऊ जी, बस ये आपके वास्ते मैं आपका बेटा बन के लेके आया हूँ। उन्हें वो लाजमी खुस्सा, जूता या कपड़े का जोड़ा, साफा, पगड़ी, हुक्का, जो भी उनकी छोटी छोटी ख्वाहिशां हैं, जो हम पूरी कर सकां हां, तो ये हम अपने वालदैन वास्ते, अपने पिता वास्ते, अपनी माता वास्ते हमने जो है ना ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि वो हस्तियाँ, तो वो चेहरे, वो यादां ही रह जाए हैं। और जिन दोस्तों के हैं, उन्हें दबा के ना ज़ोर लगा के खिदमत करनी चाहिए। अगर कोई गिले शिकवे भी हैं, आप भी, क्योंकि मेरे हाण के भी हैं, साहिब औलाद भी हैं, अगर आपके कोई गिले शिकवे भी हैं अपने वालदैन के साथ, तो अल्लाह का वास्ता है थमने, बुज़ुर्गां का, जिसने भी थम मानो हो, उनका वास्ता है। आज तौबा करके वो रंजिशां, वो गिले शिकवे भुला के अपने माता पिता के जाके पैर पकड़ लो, क्योंकि ये दुनिया में ऊपर वाले का अवतार हैं, रूप हैं। और ये हस्तियाँ फिर जो है ना यादां बन के रह जाए हैं। और पंध काटना बहुत औखा हो जाए है, क्योंकि हम दो तीन दहाइयाँ इनसे उम्र में कम होवां हां, हम थोड़े से पीछे होवां हां और हमारा पंध जो है 30, 40, 50 साल का पड़्या हुआ है। और जी शुक्रिया, शुक्रिया मेरे बड़े भाई, मेरे आदरणीय, बहुत शुक्रिया शौकत भाई। तो हमारा जो है ना एक वक्फा है, नेचुरली कुदरत, ऊपर वाले ने बनाया है, वक्फा है कि हम उनसे, एक तो वैसे 30 साल, 25 साल, कोई 20, कम से कम 20, 18 साल, बड़े से बड़ा बेटा भी हो तो वो छोटा हुआ है। तो आपने बेरा है, फिर वो जो गैप है वो फिर अपने ऊपर भी आवै है, तो वो पंध काटने बड़े औखे हो जाए हैं। तो भाइयो, बस यही है कि हर रोज़ सुबह सुबह उठो, अपने माता पिता ने देखो। माता पिता ने देखना इसी तरह है जिस तरह थम गंगा नहा लिए, जिस तरह थम मक्का हो आए, यानी कि एक मकबूल हज के बराबर सवाब है। इसी तरह जो गंगा में नहा कै पाक पवित्र हो जाए, इसी तरह माँ बाप ने प्यार ते देखना। तो वो बस है कि जिस तरह के एक नई कली, नया फूल खिल जाए है। तो बहरहाल हमारा तो मैसेज, पैगाम प्यार, मोहब्बत, अमन, शांति है। खुश रहो, हंसते रहो और जुड़े रहो थारे अपने इस भाई गेल, थारा अपना माँ बोली का चैनल हरियाणवी टीवी पाकिस्तान। तो इसने आप लाइक भी करो हो, सब्सक्राइब भी करो हो, इसने बहुत घणा प्यार देओ हो। मैं थारा दिल ते आभारी हूँ। तो जांदे जांदे फिर वही बिनती है कि जिनके भी वालदैन, जिनके भी बड़े बूढ़े बुज़ुर्ग जहाँ जहाँ भी जीवत हैं, उन्हें जाके, राणा औरंगजेब सो गया। राणा औरंगजेब सो गया जी, सो गया। एक दफ़ा आए थे राणा औरंगजेब भाई, तो या सो गया होगा या फिर उन्नै कोई ट्रांसमिशन शुरू कर ली होगी कहीं ना कहीं, क्योंकि आजकल मसरूफ़ हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स पे भी, सोशल मीडिया पे भी। तो बहरहाल उनको मेरी ओर से जनाब सलाम देना, राम राम देना, प्यार देना और उनसे आशीर्वाद लेना इस भाई वास्ते, और मेरे तक ज़रूर कमेंट्स करके पहुँचाना। थारा अपना राव फरमान ठाकर, हरियाणवी टीवी। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, राम राम, नमस्कार।